Weti kukimona kiti kinani kakitukidi, Mangala bayantikidi vova: Ndunda buzengi, ndunda buzengi, ndunda buzengi. Kadi kuzeye dio ko vo mu mazulu, kanda dia Kongo i kanda dia ntete mu Afrique centrale. Bwabu kanda dio dia ntete diyantikidi kolama Tata Nzambi a Mpungu, ndinga Kikongo kaluveni, beno ngongo eno, bwe lweti banzila, vous devez être dominés. C'est tout. Ku Luozi, ntoto mia Bakongo. Ku Luozi, Kikongo twakele vovanga. Bwabu lwenda ku Luozi, nate mavata mamonsono, Mangala Bakongo bayantikidi vova. Qu'est-ce que vous croyez, vous autres ? On ne se moque pas de Dieu. Tata Nzambi luveni ndinga Kikongo, beno ni kanda ntete mu Afrique centrale baluveni ndinga, luyambudi yo, ndinga za nzenza, bindinga-ndinga bia mpamba mpamba luyantikidi na vovi. Qu'est-ce que vous croyez ? Nki lweti banzila beno? Banani lukitukidi? Zingamba, bimantinu, maboyi. Alors c'est normal que bavengi luyalu ku Kinshasa, ka beti kulukipa ko. Parce que zingamba za makanda ma ku ntandu. Lwenda ku Lufu, mu nzila ya ku Angola. Ntoto mia Bakongo, Kikongo twakele vovanga. Unu kia ku Lufu, Kiswahili kiakotele kuna. Kiswahili bayantikidi vova ku Lufu. Wenda ku Matadi. Matadi Kikongo kiena. Makefa, matadi. Mu Kikongo kia ntama kefa, dikefa, ditadi, veut dire les pierres. Et en Israël, makefa, ça veut aussi dire les pierres. Lwenda ku Matadi, Kikongo twakele vovanga ku Matadi. Bwabu lwaya ku Matadi, non, Mangala beti vova. Banani? Bakongo. Est-ce que beno lukizeye diaka bu lwena? Beno, ke luzeye dio keti beno ni banani? Beno Bakongo. Dia luzeyi vo beno ku Moyen-Orient lwakele kalanga, si mo se Bayuda, fila balufila kwaku, bwa Mangala meno luyantikidi vova. Hein? Lubisidi mu vova Kikongo. Mais tu mama, bu kukondolo mu luzolo Tata Nzambi a Mpungu, mamonsono mankaka malenda vanga muntu mena ma mpamba. Tata Nzambi a Mpungu mu mazulu, Kikongo kaluvana. Lweti mona kiniawu, mbumba, kiniawu. Lweti mona kiniawu, fwanakane ye ngo. Kansi na kiniawu lenda dia ngoto 12 za fufu, kana kituka ngo ko. Mais bu weti kuntala fingongo-ngo, una bonso ngo weti luta. Lweti mona kisialala? Kisialala kifwanakane ye ngandu. Kansi na kisialala lenda dia saki 12 za fufu, ka kana kituka ngandu ko. E ku Matadi ku twakele, ntoto mia Bakongo, ku twakele vovanga Kikongo, Mangala mameni kota kuna. Inga, mais Inga, ntoto mia Manianga ma Isangila. Bisi Inga babikwanga vo Manianga ma Isangila. Kikongo twakele vovanga kuna. Wenda ku Inga, Kikongo keti vila, kia ndinga bayantikidi vova kuna, Mangala. Bwabu nkutu kamba vo Nkongo mu buzoba bwandi, parce que tezo kio kia buzengi ki lwakotele, kiena nsudi mbi nate mu matuti. Luzeyi Boma. Boma, Mboma, c'est une région militaire. Boma ntoto mia Bakongo. Kikongo twakele vovanga ku Boma. Wenda ku Boma, si wayantika wa Kikongo, mpasi mu wa kio, Mangala una yantika wa. Banani beti vanga mpila yo? Kanda dia nsilu dia kanda dia Kongo. Est-ce que kanda diasidi dia Kongo, diasidi dia nsilulu? Evo kanda dia zinkole, kanda dia zingamba, kanda dia bankwa wonga, kanda, kanda. Est-ce que kanda dia nsilulu sidi beno Bakongo? Tata Nzambi uluveni ndinga Kikongo, luniafuni yo, ndinga za... banani lwakitukidi mbu lwatuvanga babo ndinga za nzenza? Ni lwakitukidi Bangala, ni lwakitukidi banani? Mais bavengi luyalu ku Kinshasa, ka batudi Bakongo, parce que bantu ba mpamba bayikidi ku lumoni. Muanda, je m'appelle Muanda Nsemi, Muanda, mais ntoto mia Bakongo. Kikongo twakele vovanga ku Muanda. Bwabu wenda kuna, Mangala meti dukuta. Kiswahili keti dukuta. Est-ce que vo wele ku Équateur, il y a des villages qui parlent kikongo là-bas ? Kani. A beno nki luvovelanga Mangala? Na ba Belges banatele kwaku ko. Vo wele ku Kisangani, est-ce que mavata mena kuna mavovanga Kikongo? Kani. Abo abu ku Lufu nki luyantikidi vovela Kiswahili? Mbazi, mbazi Kiluba luyantika vova beno Bakongo. Bana baka bawu kimfumu. Ça veut beno zingamba, zifwiti landa mfumu andi. Donc, luzayisi vo lukutukunu lweto lwa lumbu kiaki i kimoko kia Ne Muanda Nsemi ye nkangu andi wa Kongo. Ni nkembi vo kimoko kiokio kina kadila mu Kikongo. Ni lusongele vo, mu nsi zazo mu nza ya mvimba, Tata Nzambi a Mpungu makanda ye zindinga kavambisa, ni kavana ndinga kwa kanda, kanda dia bantu, ye mu nsi zazo, bantu, bantu basadilanga kaka ndinga awu. Wenda ku Mputu, wenda ku Asie, wenda kwa konsono, bantu, bantu basadilanga kaka ndinga awu. Nkumbu zi bavananga kwa bana bawu zatuka mu ndinga awu. Kansi beno kwaku, nki vo Albertine, nki vo Simon, nki vo Joseph, e keti Kikongo kio, keti nkia ndinga? Beno Bakongo, kanda diasola mazulu. Est-ce que bisi mazulu beti kulutala ndiatulu mpila yo? Beno nsoni lwamonisa kwa Mbuta Kimbangu beno. Parce que zimbasi mu mazulu si zakamba vo, tala Bakongo bakitukidi, ka basidi bantu ko. Biayikidi bifwafwala bia bantu, bikona landingi monso monso misamu. Wa bana sola kanda dia nsilu, ça veut ngeye fwiti vanga muningu, ufwiti landa makanda mankaka. Ngeye.